Jisu Kristo ka armyan pa aro aya, kapyo japa siro Pinii mi hempyo kapa asansa, niimpalukoda mo ngunumi jala silo alo niti mi kapado pa bidu. Silo ngunu Joshua chapter 1 verse 8 simi kakasa, so ludo, "Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful." So ngunumi hiila lupa miido, Pinii ka darii potau ka, ketola ka donii mi, hempyo ayapa ngunumi henge getote, hiimi ngunumi alyimpuri aro puri lala la Pinii mi lurii tote la ludo. Hopa ngunu jije Pinii ka siika darii pota Bible donii simi, hempyo ayapa ngunu chinkindo, alyimpuri la aro puri lala la ngunu meditate miila Pinii mi lurii keno siksokla. Hiila ngunu chintol chingii tola Pinii mi meditate miila dudo koda, ngunu kiidi apion ka ingo miigo tar ingya miigya ke mala solu tola gedo. Ho huna jije paje silo kiidi apion te kakako Bible mi hendi hendi pudunii, hiika ata ingya miigya sinii mi hempyo hengkadu, niimpalukoda Bible ngunumi silo tonse kemyo gela do. Ho hiika mi wa tami Pinii hiira ludo, huna jije Bible mi ayapa puri la, alyimpuri aro puri la meditate miila Pinii mi lurii dunii, hiika atang mingo ta mo keno ke, no impe miipe keno ke la ludo. Si Pinii ka hemenii, mo ka hemenii amu madu. Hopa silo miilanja mi ngo lunando, Pinii ka darii potau ka ketola ge donii mi miilanja hempyo ayapa purisa, tagisa, ho ngunu puri richi mane te church ilyo, fellowship ilyo, ho ami aba atang ka darii gontu mi ka luko lyo, rui rui tagla ma si Pinii hiila polu je donii ngunu hengla, ao hempyo ayapa gesa, hosuke ngunu ka sangole na dosu donii, hosuke ngunu ka mingo ta mo ko, ngunu ka impe miipe ko dosu donii. Hopa silo miilanja si Pinii niina ngunumi tonse pa miido, niina kenyo pa miido nii, hiimi miilanja aura hempyo atisa, Pinii lo jangko dupa, Pinii lo aro edo ko dupa luji. Miilanja mi silo Pinii jangkincho, Pinii aro edo kincho. Amen.